Thiem se ngai ta. Vawisun hun sawt taka inthawka program ei lo siem, Pathienin a hun liem hun taka a mi ṭhuoi tlung leiin ei Pathien hming chu hmasa takin inpakin um sien la. Ṭhalaihai a bik takin, ei tam naw a chu a um zat hai hi fe ṭhen ta lovin a tawp chen, ei item a chin am a hlawm am, an hoi am an hoi naw am ti ngaituo lovin, lungruol taka tawp chen ṭhang seng dingin ei chairman hin kan fiel che, hun hmang pha ta lo. An ni hmu hai sien la khawm, hmang thei lo buoi em em an tam a nih, eini hai chu Pathienin mi veng a, a khawtlang le a kohran le mimala khawm harsatna. Ei vice chairman ko ei ta, amain ei chief guest Pu Joshua L Khawbung memento inhlanna mi nei pek a ta. Chun ei chief guest khawmin iem a ni ti a, hril nuom a nei hai, hrilna hun a nuom le darkar 1, a nuom le minute 5, a nuom le minute 10, chu hun chu ei pek ding a nih a. Chu hma chun ka ngir la. Tiem lang hmasa ngei ti. Ngaihlutna, Pu Joshua L Khawbung, Buolmuol ICI Christian Ṭhalai Pawl Week One Day Sports. Ni 28 May 2026 huna chief guest dinga kan fielna ngai poimaw a, i hun hlu tak Buolmuol ICI KTP ta dinga i hung inhlan hi lawmum kan ti takzet a. A chawimawina in hi thuziek hi kan inhlan che. Secretary Caleb L Songate, Chairman Tlangval Samuel Hmar, Independent Church of India Christian Ṭhalai Pawl Buolmuol Unit. Le, a hmasan, vawisun hun ṭha tak el mi petu ei Pa Pathien kuoma ei lawmthu um sien la. Hi Buolmuol ṭhalaihaiin chief guest dinga ditsak ngan min hlan hi ka phu naw ka ti a. Chun kawng khat ka ngaituo chun, ka lawm khawp el a. Hi chief guest ti ang vel hai hi, kei hi mi khawm hin an mi lo fiel zeu zeu ta chu, ka reject nuol hi a um lem a. Amiruokchu, a san chu, hieng tieng pang hai hi imani ka zuk ngai poimaw naw khawm chu ni loin, imani taka VIP deu a hei um hi ka thei naw a, inhoi khawm ka ti ngai naw. Nisienla Buolmuol kohran hi, a ṭhen hin chu a bik takin ka pieng tir le ka pieng hma inthawka Buolmuol kohrana lo inlawi kan nia, keini hi. Ka pa nisienla hi, ei pu, ka pu ka ti diem, Pu Bata ni hai sienla, anni hai kha Haranga Zauruoma ICI lo phuntu an nia. Chutaka chun 2000, 2000 ka ti, 1992 chen kha Buolmuol kohranin kan inkhawm ve a, keini khawm. Chuong ang chun naupang Sunday School hai khawm nisienla, a bul ka lo ṭanna le local mi tak tak anga, tu chen hin, a lan ngai tlak ka na, saw tieng panga hranin ei zuk inkhawm a, bawm hran anga um ei ni ta lei hin, ei inlawina kohran kha chu a lo thei lo a, ei ngaisak bik kha ngai a. Chuleiin chun hi lai hi ka mikhuol naw hle a ni kei, Buolmuol kohran hi. Chuleiin chun ṭhalaihaiin mi fielna khawm hi ka lungril taka chun a mi hung fiel kha, inphalam um chu ka ti a, chu ei chairman pain a mi hung phone khan, Buolmuol nana na chu voi khat chu hei inlang a, an program hmangna hai khawm hei ṭhang chu, nuom um ka hei ti a, chuleiin chun vawisun hin kei khawm hi lai hmuna ṭhang ding hin lungril ka hei siem a. Nisienla khawm hi, in beisei ang khawm chu ka ni naw thei ngai a. A ieng po khawm nisienla hieng ang hun ṭha tak el hmang thei hin ei hei um hin lawmum ka ti hrim hrim a. Mi anga ṭawngkam thiem khawm ka ni naw a. A lungrila chun pai tam tak ka hei nei ve a. Hi program a ṭhang dinga fiel la ka um a inthawk hin, a na chu ieng thu am hril ka ta ti chu ieng khawm lungrilin buotsaina le ngaituona chu ka nei naw a. Nisienla khawm ka hril ka ti. Vawisun hin, voi tuk hin thucha, in ṭhat hnempui ding amanih, in hlawkpui ding amanih, ieng khawm hril thei ka nei naw khawmin, thumal pakhat pahni, ṭhalaihaiin ei lungrila um zing dinga ka hei dit chu thuhriltuin a lo hril kha. Ei ṭhat lai ni, ei vang lai ni hin, hlim le lawm takin hun ei hmang a ni khawma, ei thil thaw popo, ei umdan popo, ei hmalakna popo hin, hlim tak le lawm taka ei um khawma, insukhlimna ei nei khawma, ṭhalai pawl khawm ni inla, ei thil thaw popo hin rorelna ṭhuoi lut ei la ni ding a ni leiin, chuong a ni lei chun iengkim ei thaw, ei mimal hun hmangna khawm ni sienla, ei ṭhat lai vang lai ni hai hi, ei chen hun ding chu a ni ni, mihriem rama ding khawma ni sienla khawm, rorelna hma ei thil thaw hai hin, a mi la ṭhuoi lut ding a na, chuleiin chun chu huna chun insir dingin um naw ngei ei tiu ti hi, ka hei dit bek bek a, ṭhalai hai vawisun hin ei lungrila hei cham zing sien ka nuom a. Chun inpawl tlangna ei nei ding a nia, ei group khawm ei insiem ka hei ring a, Buolmuol ṭhalai hi chu, ei Presbytery a ding khawma ei tam naw khawma, entawn le sung um ei nia. Pathien zarin talent ṭha tak tak ei nei a. Hla sak thiem lem chu Buolmuol ṭhalai hi kei Presbytery chun a pakhatna ka sie hlak cheu a na, tulai hin unau Bethel kohran hai khi an hung suk dawk ṭan a. Chuleiin chun talent khawm ei nei a, thu le hla tieng pang khawm ni sienla, ṭhalai pawl hai, ei hmalakna kawng dang dang khawm Buolmuol ṭhalai hai hi phak rim in innam naw ka ti a. Ni sienla khawm, thilpek ei dong hai, ei talent hai hi, Pathien dit dan anga ei hmang naw chun chu a poi ding a nia. Hi solfa hai khawm a ṭhen lem hi chu, ei thiem thei khawp el a, hi